Ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te jemen nahi mui tomare update video banei dong, sekkene 8 tarigot release obo gurinei Agartala Sohorot se ganno MKC Creations se YouTube channelot. Thik se dhorone mane se tarigot ami release oye se ganno. Te ikkunu somoy icche se ganno ekkana review guribar. Ganno start obo yo dega jai de morotto age thengani degai, ta judani degai, tar poredi mileboreo degai, ta thengani degai. Agedi Bollywood filmot ba Hollywood filmot se tumi dei bade mane legendary jiun nahi actor actress agon, tarare agedi thengani diye de, hikke mane tara quality dega diye. Ei thik se dhoronor yo age thengani diyon mane joda hi pinjon seni, siyan da gom lakke. Tar poredi lunge ganno sangadik gurine ta mane nachchon tara, especially Dangu ba Bishal Chakma te bej guri nachche, ta tar pune pune mane Dangubi Rimi Chakma, tar bi first gan te mane dole guri nachche. Te ganno ibe olode najibar gan. Ultimately mane summarize olode ibe najibar gan. Dole gurinei gocchon, Agartala sohorot gocchon. Tar mane Agartala ikkunu thangani gurinei develop or, ikkunu jena hi hon nobe tomare hoidong. Agartala develop or, te tumi hamakkai beri pariba oi, Agartala ikkunu bohut mane tara develop oye, dol dol building banyon ba dangor dangor mane hi hoide shopping mall so sikuri banadon, ikkunu five star hotel pojjonto ikkunu hullon, ikkunu Agartala dilunge tumi da Polo se five star hotel onan. Ekkan sino dilunge Dangu Bishal Chakma pottan cross guribatte mane bacche age, karon gari di mane indi undi jare. Ju sohor mane sohor ole poriye pure goja gari gora horo hobar nei. Te je nahi mane sohorot ago, city-t ago, tomare mui request gurim, potghat crossing gotte sede ekkena hub dole carefully mane tumi crossing goccho. Zebra crossing tai sene cross guriba ba mane green light hoye, jekkene red light thebo mane jekkene ranga obo sekkene te tumi mane cross guriba, thik age? Pedestrian mane se symbol-o sini cross guriba, karon onek accident oi. Te jai hok, back to the topic, ei gano do sik gurinei te mane crossing gocche, crossing guri te mane Dangu bere lappiye. Aro ekkan sino dilunge mane ekko restaurant age, se restaurant-o mui agedi dekkong parapang, tumiyo so mane milinei so, Hoba Hoba Toba Toba se ganot mane Dangu tatte aro Dangubi Sevika Molsoi tara dijone se shooting gocchon. Thik ei mane se background-an piyong, mane ekkan jekkene hi mane Dangubi mane se restaurant-ottun nigile libaredi se iyan, thik age, background-an. Tar poredi siyot tara dole guri nachchon, mane dole guri sajeyon, se dup dress-oi, mane dup habor background, se tara dole nachchon, jeno gom lakke. Te ganno last leg, tin nombor part-ot mane jekkene gano shooting gocchon, siyan tara shooting gocchon olode sa baganot. Siyot gom lakke mor, tara nachchine gom lakke, as well as milebo dress-an, milebo je pinon hadi pinne, plus sa bagano dress mane pada mane, se pada dress mane el el gurinei mane camouflage hoide Engrejidi, jekkene hi mane army-une mane juddot jan, ekkore sin no pai de mane army, karon sin pele mane sutro-une guli mare, ei sikkune sen camouflage hoide mane, ekdom se, ei sikkurinei iyodo mane match oye mane, mile jiye mane. Hi hoide milebo dress-an, Dangu milebo dress-an, as well as sa bagano se el el pada ani, siyan gom lakke, thik age? Te overall ganno lyrics tirics ani hintu mui average hom, sedok mane harap o noi, sedok ekdom uri muri mane dol o noi, hintu mane ganno najebar oye, dole gurinei je supari jana dorkar, na dole guri support goccho oi, je nahi hamakkai gurinei no sode oi, tomare hujuli gurim, ei video bo description-ot se ganno link-an di dim, tumi jeinei je mane siyot click guriba oi, aro se pariba oi, subscribe guriba oi, support guriba oi. Ganno je motamoti thik thak age. Te bebon lok, singer bo olode Dangu PJ Chakma, PJ Chakmare mui mane interview liyongoi, tumi jodi by chance se interview no sode oi, sale ei video bo description-ot se interview link-an di dim, se video bo tumi sei pariba. Te bebon lok, ei review-an iddur, jodi mane tumi video bo gom piyo de oi, sale ekkena like, comment, share guri diba, ar jodi channel-ot tumi first time eccho de oi, sale doye gurinei ekkena subscribe guri diba. Lak pabi ebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.